Pinangunahan ni Borongan City Vice Mayor Emmanuel Tiu Sonco adton gindumara nga ika-35 nga regular session han Sangguniang Panglungsod nga ginbuhat SP Session Hall ha syudad han Biyernes, Pebrero 27. Hini nga sesyon gin-aprobaran han konseho an resolusyon nga nagahatag hin otoridad han LGU Borongan, nga ginrepresentaran ni City Mayor Jose Ivan Dayan Agda nga sumulod ngan magpirma hin kasabotan, memorandum of agreement ha Eastern Samar Electric Cooperative Incorporated, ESAMELCO, nga ginrepresentaran ni General Manager Attorney Jose Michael Edwin Amancio, para hit konstruksyon hin three-phase line ug instalasyon hin distribution transformer ug metering, para hit City Infirmary and Laboratory Building ha Motor Pool Compound ha Barangay Campesao ha syudad, nga an total project cost in nagkakantidad hin sobra 2.4 milyones de pesos. Iginpasa liwat an resolusyon nga nagaaprobar han 35 nga mga aplikasyon hin prangkisa hin motorized tricycles for hire ha syudad han Borongan. Ngan iginpasa pa an resolusyon nga nagaaprobar han akreditasyon hin tulo nga civil society organizations, sugad han Sabang North Fisherfolk Association, Barangay San Saturnino Kaubayin-an ha Borongan City Association, ug Kanhaway Livelihood Civic Association. Samtang iginrefer ha Committee on Laws and Rules an pag-amendar hit internal rules of procedure hit 7th SP hit syudad han Borongan, partikular adton Rule 7 ug quorum. Ngan iginrefer liwat ha Committee on Labor, Livelihood and Cooperative Development, People Empowerment and Participation an aplikasyon hin akreditasyon hin duha nga CSOs, an Borongan Fruit and Flower Vendors Association ug Barangay Kanabong Kaubayin-an ha Borongan City, ug an pagripaso han 2026 annual budget hit Barangay Balakdas, San Andres ug Libuton, iginrefer ha Committee on Finance. Samtang an pagripaso hit ordinansa hit Barangay Kanabong, Ordinance Number 2 Series of 2026, nga an titulo An Ordinance for the Protection, Conservation, and Sustainable Tourism Development ug Tanggapa Kanabong Haven, iginrefer ha Committee on Tourism. Para sa Bagong Pilipinas, Hoc Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.